Madang, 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 guys, makan, makan, makan. Ada. Gerak aja jangan ya teman. Luar dah tu. Luar tu ya kan ni. Luar tu. Apa sih ini yang pegang di mana? Ada juga. Jauh ya, Bang. Kita memang untuk kena ngantar. Semangat nana ojo. Lain lah. Ayo, utang-utang boleh lalo de nambi gaji. Nah, mana boleh lapar boleh, ada-ada boleh. Ada dapat gaji kok. Ini nanti makan. Datang paket. Gaji lah ini. Kalau gaji lah ini. Cuma leq luar. Ada. Enak, boleh tolak kan? Kau pernah merariq, ayo. Lembar sekitar malik yang lama. Lupa channel ite, wah. Gue iya. Kena merariq di Bayu ni. Merariq, anak ndeq saya beli beras, dah mak nangis. Biasa lain penting kan, anak lain. Lain dengan ngandang-andang. Ada anak. Mau andang-andang bule. Penter eh. Betul, mai power, bos. Ni pengadang OTW. Nyambi beras, betul eh. Eh, lu pernah ganti? Merariq kanca sekali, semua yang ada sakit angen itu. Apalagi anak bajang-bajang main dulu ni, anak duit berayen. Pada inaq tau sairang. Sanggup ende aku jadi menantu. Lea, lea. Mele ni sakitin boyaq pameran aku dibule, kadang ganggu. Nah, pameran. Meraku. Gagah-gagah dia mele. Jujur-jujur merariq. Dah itu saya kasihan. Oh iya, meraku. Saya kasihan. Saga tidak mementok bentuk. Mulai musim hujan kita makan doang. Aku balik anak. Kita makan memang ada balik. Kita memang ada kami rasa ni. Cuma dua, kita lapah dengan durung. Kena kawin jaman ini bertemu, jampi dari nongkrong. Asal. Semua datang-datang ni semua. Asal ni. Hah? Asal. Ada kelapa. Kelapa jadi lantai. Ini beli ke langan terapat. Beli ke doang. Terapat lagu wanek di perjalanan. Agak iseng. Albian pina kowe arep montor tek ni montor nopaq kadu ni? Montor. Tuan, masih jangan, Tuan. Ayo no, Kakak. Mai. Jangan oleh. Iya. Jangan teman kena tak? Jangan. Teman kekenjangan, dengan kekenjangan lupa itu. Pada inaq kaum sagirang. Anu no, dengah lagu solah. Sasak deh. Siwaq bulan 10 jelo dalem tian inaq no. La ilah, ya zaman situ baru betul no. Ini yang buaq, halo, halo. Eh, ada apa? Jadi orang tolak ano. Apa enak? Bung. Jadi orang tolak ano. Apa nyondol ya, anu, no, bos? Hah? Eh, doben, no. Ya, kemben. Anu apa di luar? Hai. Lu kan. Hai, jangan, jangan bangun. Dia nak pakai perhatian, dia nak. Tengah. Telu montor. Ibe, watono le mudi tau ande bergerak. Yang tambah sisir, yang tambah sisir. Tahu, yang kena merasa saya cantik doang aku. Udah, main telam, dia ketarik udah. Nah, yang telam. Gondang lu, anjingnya. Burung sedih dengan. Sam dam dam teboy enak banget. Aduh. Hayatin dengan yang sini. Nangis terus. Yo, kira tadi lagi udah. Iya, Hak Wisnu. Nanda, coba, dengar menyanyi, menyanyi. Tuh, ya. Amor Nanda, nyanyi, ya. Ini lagu menyanyi. Ini, wah. Tambah fit, dia nyanyi. Agak macet, kan. Ini mau. Ma, ini lah. Anu ini dengan Mana anda lama, tuh? Mana anda lama, tuh? Nah, iya, saya pulang, bos. Ini nggak ada foto. Alah, kembung minum nyoteng, weh. Cara dulu nasional, kacau. Orang. Mana kamera dia? Pamor besuruq nyanyi lagu kanak Indonesia, no. Hah? Suruq unjuk lagu kanak Indonesia. Viral di TikTok. Nggak tahu, hai, mana itu? Kalau bukan. Viral, betul. Ah, TikToker siap. Ah, Ram. Ketep layar dulu. Duit dengan anu deh. Are rungu sampi mbete. Yo, mau bati Iwan. Kau main-main. Anu, yuk. Ayo. Ayo. Yuk. Itu bati. Ini ada ahli-ahli. Yuk, yuk. Yuk. Kak, nanti lu pilih, Wan. Aneh, Pak. Ndeq pilih uleq bareh ulin. Balik dia nyagu. Ayo, jelo dem selamet, jelo Haleman dem selamet. Nah, ya. Oh, berarti dia, Man, terpaksa. Deh. Aneh, aneh apa? Suruq apa? Kenyanyian anu. Ape aneh? Aneh. Ale-ale, slow, ah. Aneh kah? Ndeq cara, ndeq cara nyanyi aku. Oh, takut tem dia. Ini dalam malam, ini tak balik darah atau kulit. Ale-ale, aneh. Areh. Aneh, kayak kepeng 10. Maka adiq doang, do, ilik. Telah bahan, bahas terus. Dia kali le, arah teri sepatu kan, Iwan. Bodoh nih, iye no kan. Pendem ya, liwili mek mana itu jamu si Yani. Aku lagu lemaq, ndeq kancam ke tim. Mek. Baik. Anan saq nani doang, ape jawab, Ndi? Ngojek, keragondang, ngojek. Nara, nara genjarnya, tekin pada. Tuh, anu, semain anu, apa, campuran anu ya? Balik, balik deh. Wah. Nara kenyatnya pada anak, eh. Musim hujan, nanti sekolah latihan. Araq oleh Mekah, araq oleh Brunei. Hujan, bro. Bau doang, Bang, mau naruh lampaq ya. Posting terus di ini, Kak. Ya, aku jadi boleh kerja hujan. Menit aja, apa daya, apa daya, oh, nyampe balik, ada hujan, hujan. Ada oleh lagu, baik lagu, anu, julu. Jauh oleh gawe, ya. Ala araq Brunei, araq leq Tangerang, araq leq Banten. Wah, sandek mulai tukang Persibo boleh balik nih jadi kendala. Nde dateng, dateng nuwi dengan. Ini selele Brunei ni, nde dateng. Angkat pirang ya. Oh. Pirang. Sabtu ya mau. Aku no jasa ujan kena. Gawe. Aku tak masuk kembali, kembali hari itu Sabtu. Berokok, Mek. Aku no tasku. Terus, ada beli minyak, ada berapa macam. Besar. Dia mau buka. Fresh ini, Mas. Ape yang enak dia, ada naruh lampaq. Daraq ahlak ya, Bos. Ini, Mas. Nih, ini ada. Nih, Ini, Mas. Awas, kepeng ni lagi ya, kepeng kode dah menit lah. Ya, yang udah gabung, terima kasih sudah gabung ya, guys. Ya, guys, guys, guys. Tumben kita live lagi nih. Apa ini nelpon Pak Beli Nova? Daripada ini. Pernah ketemuan, Pak. Nurah, sejak lama. Benar. Mben lai buaq teri. Lain deh, masih SMP. Lain satu, di mana? Iye live nih, Doj. Angka antek-antek kunis gede ni, iye live. Aku rode tamaq no ini, ini bengaq ndang mater. Ini berarti bareng SMP nih. Saya kedateng rode, rode, ini kan rode. Nih, tekopok. Oh, iya, amaq dapat. Ah, leq, sampai SMA lah, kena. Apa nggak jadi leq kiwan drummer? Hai, pasti leq. Tetap jadi sopir kena. Iya, nggak barang Andi, leq, nggak anten pemain keyboard dia. Keyboard. Ren, nah. Dia jabet. Tap-tap layar. Aneh, kebesuhan, dan bater. Hah? Ya kembe. Harus tebal. Ada singkang. Baik kini Arab. Saya terambus sedoro, nek.